Akwaaba, yɛba Nzema Today TV azo. Saa Adiema ne bado nvoninli ne amaa yɛanlea a, kɛmɔ mɔlebɛbo bɛnwunle la, bɛnlea, mgbanyima dɔɔnwo mɔɔ bɛdɛnla egua nu a, bɛnda, bɛnlea ye zɛhae ewia ye ketee. Bɛse bote ɛvinde ewia zo, na saa bɛlɛvinde ewia zo a, ɛnee bie bie ɛkyi ɔ. Kɛmɔ mɔlebɛbo ɛhile bɛ kɛ press conference bie mɔɔ hɔle zo anoma la, ɛhye mgbavolɛ mɔɔ le mgbanyima mɔɔ bɛwɔ Ngalekyi sua ye azo. Na bɛdabɛ ko bɛyɛ kɛ bɛto bɛ nloa nu tu. Ɛhye ati yɛɛ bɛdo salɛ bɛfɛlɛ Nzema Today TV mɔɔ ɛnɛ yɛra. Nana Ɔbahyema muala ne, suamenle muala ne, belemgbunli muala ne, yɛɛ kɛkala, kɛkala yɛse ɛha la. Ebia ne menle muala ne. Nana, yɛmaa wɔ akwaaba, yɛba Nzema Today TV azo. Nana, kpɔkɛ ne anu ɛ? Nyamenle adom. Yɛda Nyamenle ase. Ebia ne le wɔ deɛ. Dankun, meyɛ bɛ akwaaba. Yoo, Nana, ebia ne le wɔ deɛ. Menle biza edwɛkɛ o. Mese ebia ne le wɔ deɛ o. Amgba so wi. Nana, anoma yɛdele kɛ bɛse Nana mɔɔ wɔva ye wɔzie ebia wɔ Ngalekyi la, ɔlɛtea ye suavolɛ ne sesa ka. Nana, boni a ɛlɛka wɔ nwolɛ a? Yoo, meda bɛ ase ɔ nee edwɛkɛ ɛka mɔɔ bɛbiza me la. Na mgbanyima mɔ bule bɛ ɛrɛlɛ bie bɛse, ɔnle mɔɔ ɔyɛ zɔ, na ɔyɛ zɔ a ɔyɛ nyane. Na ɔyɛ alɔbɔlɛ dɔɔnwo. Na Nana ɛka yɛva yɛzie zolɛ la. Nana ne, ɔda muala ne, ɔsa muala ne mɔɔ ɔdole bɛ ne ne fema, ɔva ɔvuale, ɔva ɔdole ye bɔlɔ zo la. Ɔkekole, ɔle sonla bie mɔɔ le anzondwolɛ sonla. Ɔvale anzondwolɛ yɛɛ ɔva ɔrale ɛke a. Yeanva ntɛnte a. Na edwɛkɛ ɛka mɔɔ mgbanyima mɔ, yɛ mgbanyima mɔ amuala kɔsɔɔti ɛha la, ɔnle nɔhalɛ. Kunkye ɛnle nuhua mɔɔ le nɔhalɛ, adalɛ ngome. Adalɛ ngome. Na ɛka mɔɔ mekola menwu kɛ ɔle anyebolosɛm. Na sonla mɔɔ ɔbayɛ debie a, ɔfa anyebolo nu a, anee yeva anyebolo nu, yemɔti ɔ. Na tɛ kɛ anyebolosɛm a, mengakye kɛ bɛbava edwɛkɛ ɛka bɛado Nana anwo zo. Mengakye zɔ. Na nrenyia ne ɔrale a, anzondwolɛ yɛɛ ɔ nee ye rale a. Yeanva ntɛnte a. Yeanva sese. Yeanva nwunlonwunla. Nwunlonwunla kɛmɔ bɛlɛka kɛ Nana nwunlonwunla bɛ, kɛzi ɔnwunlonwunla bɛ? Sonla bie dwazo na ɔngola wɔ a, yɛɛ ɔyɛ wɔ zɔ a. Bɛdabɛ a bɛnlea dedededee bɛhola bɛnwu gyinlabelɛ mɔɔ bɛgyi nuhua, bɛnwu kɛ bɛngola Nana. Yemɔti a bɛlɛka kɛ ɔteɛdea bɛ, ɔyɛ bɛ zɔ. Kɛzi ɔyɛ ɔteɛdea bɛ? Ɔndeɛdea bɛ, ɔnyɛ bɛ hwee biala, adalɛ ngome yɛɛ bɛlɛbɔ a. Na bɛmaa edwɛkɛ ne ɛyɛ nɔhalɛ. Nana, bɛmaa. Papa. Ɛyɛ ɛdayɛ ne fi ɛke ne a. Bɛse bɛnzu kɔmɔ wɔ ɛke la. Nana, bɛhɔ dɔ kɔ. Ɔnle nɔhalɛ. Ɔnle nɔhalɛ. Ɔnle nɔhalɛ. Mela meka kɛ edwɛkɛ ɛka mɔɔ bɛlɛka la, ɔ muala kɔsɔɔti le adalɛ ngome. Ɔle adalɛ ngome. Saa ɔnle adalɛ, yɛɛ nɔhalɛ edwɛkɛ a, mede ɛke mebaha. Mede ɛke mebaha. Adalɛ ngome. Nɔhalɛ kunkye bɔbɔ ɛnle nu. Awulasɛm, anyebolosɛm. Bɛdabɛ bɛse bɛdi bɛ mgbanyinli, bɛse bɛtu wɔ bɛka ɛke. Bɛse bɛndu wɔ bɛka ɛke. Ye ɛka ati bɛle mgbutile, bɛhɔ. Bɛhɔ a bɛhɔ ɛ. Bɛhɔ a bɛhɔ. Yɛdayɛ bɔbɔ yɛngpondɛ bɛ. Saa bɛhɔdɛnla bɛ aze a, bɛhɔ bɛhɔdɛnla bɛ aze. Na bɛnlea bɛ kuma ne anu bɛ. Awie biala mɔɔ lua ewiade la, ɔdaye ɔlɛ ɛleka mɔɔ ɔfa ye agya ye dɔ kɔsi a. Ebia la ebia. Mɔti saa Nana ebia deɛ ne yɛɛ yɛ bɛ anyebolo la ati, yemɔti a maa bɛlɛyɛ zɛhae ninyɛne ne a. Ɔnle nɔhalɛ, bɛmmapɛ zo na bɛfa bɛgua ɔ nwo zo wɔ mekɛ mɔɔ ɔnle nɔhalɛ la. Bɛzi ahenfie fofolɛ mɔɔ ɛkɔyɛ meeting a. Ɛke, yeyɛ kɔsɔɔti, Nana bɔ nolo yɛyia. Ɛke ɔbɔ nolo ɛyia gua zo. Ɛse ɛle tufuhyenle. Na tufuhyenle, kɛzi mɔɔ ɛ nee Nana bɛ nwiɔ bɛnyɛ ko? Ɛ nee Nana bɛ mu nwiɔ, wɔmɔ a ɛbɔ ye, ɛbata Nana. Wɔmɔ yɛɛ saa ɛnle kɛ Nana ɛnle ɛke ne a, wɔmɔ yɛɛ ɛwɔ ɛke a. Na kɛzi mɔɔ Nana ɛnle ɛke ne a, ɛwɔ ɛke ne a, ɛnee akee ɛbɔ nolo a ɛngola ahenfie ɛbawolo ɛ? Ye ɛka kile kɛ anyebolosɛm. Na nrenyia ahenfie ɛke noko ɛnrɛdɛnla. Mɔɔ bɛlɛyɛ la, adalɛ ngome. Kunkye ɛnle ɛke mɔɔ ɔle nɔhalɛ. FM, ɔnle nɔhalɛ. Nzema FM, ɔnle nɔhalɛ, ɔnle nɔhalɛ, ɔnle nɔhalɛ. Adalɛ ngome. Adenle mɔɔ bɛfa bɛlua nuhua na bɛaha kɛ bɛtu ye la, bɛngola bɛndu ye. Bɛtu ye zɔ mɔɔ yɛ boɛ. Ɔde ye bia zo. Kɛkala edwɛkɛ mɔɔ rale, bɛsiezie kɔsɔɔti yewie. Edwɛkɛ biala ɛnle ɛke. Ɔ nee yɛ abusua kpanyinli bɛha bɛ nwo bɛbɔ nu, kɛkala bɛ mu nwiɔ bɛto salɛ bɛdi bɛ aleɛ. Fa ne nyɛ, yɛɛ bɛdabɛ noko bɛse bɛle mgbutile na bɛhɔ a bɛngola kɔ ɛ. Bɛle mgbutile na bɛhɔ a bɛhɔ ɛ. Bɛhɔ bɛhɔdɛnla aze. Na menli fofolɛ ɛlɛbu maanle ne. Ebia ne, menli fofolɛ bɛra nwolɛ, bɛbanlea, bɛamaa ebia ne ahɔ zolɛ. Bɛgyinla Nana anzi. Atievolɛ nee aneavolɛ mɔɔ ɛlɛnea Nzema Today TV ɛnɛ ewia ye la, Nana Ɔbahema, ebia menle, azɛlɛ menle muala ne, muala ne yɛɛ adu nwolɛ nu tu, na ɛha kɛ mɔɔ anoma hɔle zolɛ la amuala, nɔhalɛ fee ɛnle nu a. Na ye Nana ne muala ne mɔɔ yɛva yɛzie ebia ne azo la le anzondwolɛ sonla. Mɔti Ngalekyi sua ye azo, bɛkpondɛ anzondwolɛ. Mɔti mɔɔ anoma hɔle zolɛ la amuala la, kɛ Nana Ɔbahema ɛlɛka la, nɔhalɛ biala ɛnle nu a. Kɛ mɔɔ Nana Ɔbahema se ɛnɛ ewia ye la. Adiema Kaku, Nzema Today TV azo, yɛda bɛ ase.